Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Сталинград согысынынъ тарихлик квести болып оьткен. Махачкала каласында «Сталинград согысы» деп аталган тарихлик квести аьруьв кепте оьткен болып шыгады. Дагыстан Республикасынынъ яслар ислери бойынша министерствосыннан билдиретаган кепте, 31 январь куьн республикамыздынъ бас каласы Махачкала каласында «Сталинград согысы» деп аталган савлайроссиялык тарихлик квести онъайлы оьткен болып коьринеди. Сосы ойын асылында тарихлик квестлерининъ серияларыннан бириси болып калады. Уллы Аталык согысында болган асыл куьреслерининъ баьтирлерининъ баьтирлигине багысланып, оны «Енъуьвдинъ волонтерлары» деген савлайроссиялык ямагат козгалысы оьткерген болган. Токтастырувга коьре, ойынларда яслары 14-тен алып 20-га дейим яс оьспирлер ортакласканлар экен. Квесттинъ мырады Уллы Аталык согысындагы асыл оьзгерислер эм онынъ баьтирлери акында яслардынъ эслерине кызыклы йосыкта туьсируьв болган. Алды кере асылландырылган маршрутка коьре 5-10 аьдемнен болып команда алды кере белгиленген йол ман оьтпеге керекли болыпты. Аьр бир этабында оларды айырым тапшырув саклаган. Эгер дейим тапшырма дурыс токтастырылган болса, команда баллар казанган эм йол ман эннен армаган кайтип бармага кереги акында анълатув алган. Енъиллик болсын деген мыратта баьри де тапшырмалар Сталинград согысы ман байланыслы экен. Ветеранлардынъ эске алувлары да ерлескенлер. Энъ де коьп баллар казанган команда енъуьвши деп саналган. Мине буьгуьн, 1 февраль куьн, куьндизги 10 саьатте Махачкала каласында 5-нши шакыртылынган Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 58-нши сессиясы оьзининъ исин баслады. Онынъ акында Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ аппаратынынъ билдируьв-аналитикалык боьлиги ашыкландырувын этеди. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ оьзине аьр йыллык йиберуьви мен шыгып соьйлемеге керек. Айтып озайык, Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ депутатларын регистрация этуьви 1 февраль куьн 8 саьат 30 такыйка заманында республикадынъ правительствосынынъ меканынынъ фойесинде басланган. Регистрацияды сессияга шакырылганлар да оьткенлер. Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ 58-нши сессиясын трансляция этуьви Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ официаллык сайтында онлайн йорыгында бардырылады. Сессиядынъ тамамы акында биз бизим радиотынълавшыларга кезекли соьйлевимизде билдируьв де этип алармыз. Белгили болган кепте, Дагыстан Республикасынынъ басы оьзининъ аьр йыллык йиберуьвинде этилинген куллыклар акында, шешилмеге керек маьселелер акында ашыктан-ашык хабарлавын этеди. Махачкала каласынынъ администрация ваькиллери бас каладынъ яслар активи мен оьзининъ йолыгысын оьткерген. Шарада ортакшылык эткенлер Махачкала каласынынъ администрация басынынъ орынбасары Запир Алхасов, Дагыстан Республикасынынъ яслар иси бойынша министри Арсен Гаджиев, спорт, туризм эм яслар иси бойынша комитет председатели Марат Ибрагимов, спорт школаларынынъ директорлары, «Успех» деп аталган каьрлев этуьв республикалык яслар орталыгынынъ директоры эм яслардынъ ямагат организацияларынынъ ваькиллери. Олар бас каладынъ ясларынынъ куллык этуьв, тыншаюв эм ямагат арасында заманды оьткеруьв мен байланыслы соравларды ортага салып караганлар. Дагыстан Республикасынынъ баспа эм билдируьв министри Азнаур Аджиевтинъ токтастырувы бойынша, 2016-ншы йылдынъ биринши айы ишинде экстремизмлик белгилери болган 40 сайтларга етисуьвге блокирование этилинген болып коьринеди. 2015 йылдынъ июль айыннан алып декабрь айына дейим интернет сетинде экстремизм белгилери болган 100-ге ювык ресурслар ашыкландырылган экен. Январь айынынъ ызына 40 ресурсларга етисуьвге амал токталган болган. Дагыстан ерининъ полицейскийлери Шамхал поселогынынъ яшавшыларына юма куьнлик дува окувын этпеге ыхтыяр бермегенлер. Ол Махачкаладынъ шетинде ерлескен салафит мешитке саналады дер эдик. Билдируьвге коьре, онынъ янъы имамды беркиткенше ябылып турувы болаяк. А дува этпеге эм намаз кылмага суьйгенлер не этпеге эм кайда бармага кереги экен деген сорав да турады. Дагыстан Республикасынынъ билимлендируьв эм илми министерствосынынъ баспа службасы билдиретаган кепте, грипптен, тымавдан карантин болганы уьшин республикадынъ еринде аьлиги заманга 17 школа эм уьш балалар бавы ябылган болып коьринеди. Грипптен, тымавдан эм ОРВИ-ден себеп Рутул районында карантинге 16 школа эм уьш балалар бавы ябылган. Оларда 1500 балалар окыйдылар деген токтастырув да этилинген болып шыгады деп ашыкландырув бар. Биз сонъгы хабарларды бердик.